Хириял вацал, баркула нужеда абцӀия, кӀиазалда анцӀила анкьабилеб сон. БачӀа нилъер гьаб, ну, рокъоб, Дагъистан нилъеца батӀинчатав рукӀаниб, бищун бихьиги букӀана. Кин рукӀаниги, гьале нилъ рукӀаниле чужбиналъул чагӀи руго, гьабат алжани чӀикӀин нилъер гӀадамал ракӀаро, нилъер гӀадат кӀочон, нилъер гӀамалги гьабун, жал гьаниб кьурал чагӀиги, гьелги гьезда букӀуничӀеб бищун кӀудияб рохелги, бищун лъикӀаб кӀудияб гӀадатги, кӀудияб кьеги, мисалги дуе, по крайней мере, гьале дуца гьаб жамагӀат гьаниб возглавить гьабурал цӀакъе, гьаниб буго, какой-то буго, гьаниб нилъер движение гьабун, нилъер буго тогияб. Оцелес дуеги сахлъи, рохел, киназего нужее бищун кӀудияб сахлъи, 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 багинуха сахлъи, баркула нужее, багинуха, цӀияб сон, киназего, кӀудиязеги, гьитӀиназеги, кӀудияб сахлъи. Баркала, баркала, Аллагь разилъаги. Ассаламу гӀалайкум, нужор цӀияб сон, кӀаде щвараб, барка. Ярми Аллагьас киназул уже сахлъи кьеги, уже ракӀалда ругел мурадал киназул байги. Гьура сахлъи. ЦӀияб сон баркатуб беги, рацӀа хушкалда, рацӀа скан сонс беги. Ассаламу гӀалайкум. Ши хьанул, хьанул гуру рацазе. Дир бица хабар хутӀа гьев, рацаз бицун. Дир ва хабар батни гьев. Дир рукӀен ругӀан хабар гъаз бица. Гъазухъ хибрикӀарги диши хутӀа кӀабшин. Ассаламу гӀалайкум. Диги гьаб цӀи бакилаб, акӀад бесон. Баркатул беги. Хил гъайрес мужа къисматулги чорхол сахигеги. Аллагьас кенже хига хабар дизе къисмат бугеб рохьулъа кизе берхиге чорхол сахи, хала гӀумру гьамиша абадагире. Баркала, баркала. Огромный баракаллах. Вот, Аллах разишик, Аллах скодариги. Я сегодня буду стараться музыку поставить, как бы пожелание не получится. У нас